Rvtø̀ yadvngí Gvray Gvsvng mòngkà tálv́m rvtnø dègǿshìnøng we nvmchvngrì svng bǿà wv́nge. Gvray Gvsvng mòngkà tá shvrúng we nøt nø Gvray kèní íe. Gvray Gvsvng mòngkà tá mvyǿ we nøt nø dènøt hánglv́m, dèzì dang hánglv́m, lvpat taq ìshøt ìgv̀n lúnlv́m mvtú tiqdang íe. Dèyaq gø Gvray Gvsvng mòngkà tiqyv̀ng røì nø tiqlvng cv̄nshàí. Galati chuqtut shvtciq, vdè góngsha dvpvt wa wu nò gǿí nø góngsha taqkèní bøp we shvrvtnv́m lún lú ngòe. Shànshér pvlacè dang taq wu nò gǿí mv̀ng nø pvlacè kèní dvciq lvpat gønshaq shvrvtnv́m lún lú ngòe. Wervt nøngmaq nø shvla we bv̀nlì wàlv́m rvtnø nøt laq mvtìni. Pvwalv́m wani nøngmaq nònggùn mvnǿnshàì kvtkèní nø ang rvtø̀ hømra dvgvp nøngmaqí shvrvtnv́m lún lú ngìe. Wedø í rvt nøngmaqí nø wàlv́m rvtø̀ lú nìke vsvng í dv́ngte svng bv̀nlì shvlá wáā ràìe. Iwe kv́mnøt taqò chø̀m vsvngrì kaq tété wáā ràe. Rø bǿshà yv́ngø dvshat we rá tiqdang nø bv̀nlì shvlá wàlv́m dang taqø màzinglv́m dvshat we kà íe. Bv̀nlì shvlá wa we nø vdè dèzaqshì we kèní vsvng í vjú lúnlv́m, vsvng vháng vlúnlv́m, vsvng nøt vshatlv́m dvpvt rvtnø vdè nø hí wur nònggùn dvkv́ngshì we vgō mvcì nònggùn dvtshì we tiq góng góng køp zíshì nø dvzaqshì we bv̀nlì svng wa we íe. Vrá nø dènà dá long kèní gø màdá vsvng kaq wur zúshì nø vsvng kaq svng nònggùn zíò we vsvng nøt svng dvsha nò we yalòng svng gø wa we íe. Shvla we bv̀nlì wàlv́m wa we nø kàí shǿn yùl dv́ngte yùl we nø mø̀í. Bv̀nlì yarì dèzaqshì dvgvp nø tiqlv̄nglv̄ng nø gvzà nònggùn lúnshìlv́m v̄le. Iwe tiqkvtkvt nø ngekélv́m v̄le. Dèzaqshì we bv̀nlì tø vsvng í nònggùn mvzi ra oqáí mvwa ra kvt nø nøt cv̀mlv́m v̄le, nøt tìnlv́m gv̀le. Dèzaqshì dø vsvng gø mvwa long kvt nø vzinglv́m, wámà mvyǿlv́m, bv̀nlì lànglv́m nøt gø ang kvtkvt v̄l rae. Wervtnø yadø í ra dvgvp Kristu rvcv́ngcèrì nø shvla we bv̀nlì wàì we taq nøt mvtìnlv́m, nøt mvcv̀mlv́m dvshat we íe. Shànshér lèga taqø shvla we bv̀nlì wa we yapv̀n nø Kristu rvcv́ngcèrí wàlv́m bv̀nlì mvdø̀ng éyàì we shànshér lèga mvme yv́ngø dvtà nò we íe. Dèni nøngmaq nø Gvray angcè svng shvlá rì, shànshér vsvng rì, muqlàng zaqshøp vpat lún we muqlàng bashà íshàe wa kèní nø dèni mònggàng yachv̀ng dvpvt rvtnø nø màv́l mvdaq we gvzá vháng we Gvray angcèrì íshà we íe. Wervt nøngmaq vhá ngì lòng nøngmaq zìdang nø kapáí dvtànlv́m íe ma. Nøngmaqí wàì we shvla we bv̀nlì vdè rvtnø vsvng í jú lúnlv́m dvzaqshàì we bv̀nlì yalòng í dvtànlv́m íe. Wervtnø Galati lèga yabok rū lú ngà dvgvp dvzv́r Poloí gø yadang taqø todø tiqkvt vná nò nø dvshat yà ngì we íe. Chuqtut 10 cì taq nø nøngmaqí nø wàlv́m rvtø̀ lú nì dv́ngte taq vsvng í dv́ngte svng shvla we bv̀nlì wáì, wáā ràe wae. Dèni Kristu rvcv́ngcèí dv́ngteí vsvng mvmeí vjú lú nò høqshaq wá rà we bv̀nlì nø kapà íe. Nøngmaq dvzaqshàì we bv̀nlì taqkèní vsvng gø laq cv̄nshì long wa nø vsvng mvme dvpvt vjú v̄l we bv̀nlì shvlá wàò lòng íe. Bv̀nlì shvlá yarì nø vsvng shì nìgø mvshì vsvng í yv̀nggùnggùng shø̀nlv́m yv̀nglv́m v̄l we gø̀mlā tiq lòng íe. Yalòng nø kapà nvng bónge ma. Hebru lèga 11 tut bìci taqø Abel nø shì yà ngì nìgø ang kv́mnøt yalòng taqkèní dèni høq ang nø kà shø̀ne wa pà dø íe. Mònggàng rvgaq taq Gvray noqshì vsvng rì màtvng luqmv̄nshàì we nø vsvng gǿ vrà mí Gvray Gvsvng kaq svng yv́ng lún bǿshà rvtnø mø̀í. Kàng Yesuí wa yà ngà we bv̀nlì shvlá svng cv̄nshì nø shvbóng shìrà wáshì we vsvng rì tiq mvril nø tiq mvril taqø v́l dø̀ng rvtnø íe. Bv̀nlì shvlá í dv́ngteí nø yà ngò vsvng rì dòng mvcø̀n svng shà ban nø dvbú dvzá rò we nònggùn kùngà tiq pv̀n íe. Vsvng dòng mvcø̀n kèní dǿmshá bǿò we bv̀nlì shvlá í dv́ngte nø vsvng tiq mvril nø tiq mvril dvpvt vjú v̄l we íe. Kv́mnøt tvrà taqò chø̀m vsvng rì svng tété wáā ràe wae. Lvjø̄m nø Kristu svng kv́m we vnvm vshangrì dvpvt té shvla we bv̀nlì wáā ràe wae. Kristu svng kv́m we vsvng rì nø Kristu góng kèní zv̄r we dvgv̀ng rì í pà dø Kristu rvcv́ngcèrì taq svng tàle vtō bùm nø dàbvngke lòng nø Gvray shóngnøt tiq lòng dòng taq gvzà ngv̀ng dø vrv̄ngshì we lvjø̄m gø íe. Chuqtut 11 ciq gvrø̄lv́m íe. Ngà wurí ni namaq svng vrongò we shvri kàru angchv̀ng nø kadv́ngte gàrwe svng èyv̀ngnøng. Galatia lèga bok nø Polo ang vdè wurí vrū yà ngà we sháshìe. Dvgá bokrì taq yø̀ àngò dvgvp, dvzv́r Polo svng dvbvngshú, lèga rvwashú, gayū wa nø tǿò we gvtiq gǿ v̄le. Iwe Galatia lèga yabok vrū lú ngà dvgvp nø, dvzv́r Poloí ang vdè wurí vrūò we shǿnshìe. Vrūò we taq lèga ang chv̀ng gø gvzá gàr dø vrūòe wae. Yalòng nø kapà lvjø̀m íe pà rvt í ma. Galatia vsvngrì nø Poloí shvngøtshaq í we døngman mòngkà kèní rv́lshì nø, shvmv̀n vsvngrì kà svng tā nø dvzv̀nv́m bǿà rvt nø, ang gvzá nøt zā we íe. Wervt angmaq svng nø to dø døngman we mòngkàí vwv́ng lúnlv́m rvt nø, ang nøt nø vtv́ngshaq mvgø̀r we svng dvtánshì we lvjø̀m gø íe. Mvshǿl yalòng dø yayv́ng lànglv́m íe. Nvpni yaq gvrá dvtut shø̀nlv́m íe, shvngbe svng pà mvrà.